Sul. Ghulâ, tarètan, mon anyamaè ana', kalowarga ghi' buru bubut karo sabulân, ghulâ la mator ka adâ' ka Allah, "Ya Allah, kasokanna Ajunan, èpalakè' ngèrèng kasokan, èpabinè' ngèrèng kasokan. Abdhina nyo'ona nyama dâ' ka Aju." Terro nyèng-nyèng bân bâkto ghulâ mator. Akhèrra èparèngè nyama bi' Allah. Iyâ, mon nyama, nyama binè', berarti kasokanna binè' bi' Allah. Mangkana ghulâ cengkal ka kon-dukon, ka dokter sabârâng. Anu, ya Allah, kakè wa matowa ngadâ'ân bân Allah. Anapa ghulâ mè', jârèya Allah la aberri' nyama ka ghulâ ka adâ'. Paham? Kakè kor nemmo. Duh, la. Tapè tettep, tarètan, tettep. Apapun kasokanna, na' poto Samsul bân Khalifah, na' potona, insyaallah, ènyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Kita doakan bersama, moga-moga dhâddhi na' poto salehah. Amin, ya rabbal alamin. Coman sènga', Na', ya. Berharap andi' na' poto salehah ta' cokop ghân salameddhân malem satèya. Tapè bâ'na kodhu menyiapkan diri zahiran wa batinan untuk melanjutkan perjuangan ala dinin rèng-parèngnga Ghustè Allah sè nyama na' poto rèya. Carana, pertama, dhâbuna Kanjeng Nabi, pajhât nyama. "Man wulida lahu waladun." Sapa bhâi, tamaso' rèng Jur Tengnga, mon kaparèngan na' poto, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fahassin ismahu, falyuhassin ismahu," maka pabeccè' bhâghus nyamana, alhamdu ngastètè anyamaè na' poto. Jhâ' dhân-bâdhân, jhâ' tèro rèng Tambherruwân, Bengok, Gelikkèr, Kodhu, Pocèt, Sangaran, Celleng. Rèng Bujur bâdâ? Boh, bâdâ. Kemmo rèng. Abâ, mara jhâ' aghâjâ' kana. Ya Allah, can saghi buru. Mon pas nyama-nyama sè jhubâ', pakowata arghâna rèng-parèng Allah. Pangomoman dâ' ka parèng seppo. Mara jhâ' na' ta' ghenna' nyamaè na' poto. Apa polè sampè' dâpa' ka akhèrat Kanjeng Nabi sampè' kacèwa, è alam dhunnya saos ampon, pon cè' ta' lebur, tarètan. Makè pamondhughâ ka Bata-Bata, Banyuanyar. Pas na' poton sampèyan dhâddhi ustad alèm. Dâpa' acara haflatul imtihan, acara yang keempat adalah sambutan yang akan disampaikan oleh Al Ustad Pocèt. Mara apa. Ghubâ lebur. Abang, berarti yang menjatuhkan harkat dan martabat, sè matodus, mamolah, maconè', sè ngapessaghi rèng towana, gara-gara anyamaè na' poto kalabân nyama sè ta' ghenna. Ya Allah, coba nyamaè Muhammad Khairul Mufid. Jeh, ngèrèya ghâghâ', tè. Pas bisa tao nanggu mik apa rèya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sè nomer dua, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wal yu'allimil adaba wal Qur'an." Berjuanglah, wahai ananda, kaangghuy morok na' potona kaandi' tata krama sè saè, Cong, ya. Makana jhâ' adâ' tè' tao acaca ana'na, molaè satèya sambi sabhâsaèn. Torè, Bil. Dhâ'âr. Jhâ' nangèsan, ghi, Na', ghi, kanèserrèn ummina. Ya iyâ, saè. Ora ghellâ', ta? Iyâ, orèng ngapa maksudnya? Anapa ghulâ mè' mator sapanèka? Ghulâ buktèn, tarètan. Ghulâ nèka lo-panglo bân kalowarga, bân bu nyaèna. Wah, Abi, na'-kana' ghi' ta' ngèdhing, na'-kana' ghi' buru kalowar lè sabhâsaèn. Ta' burung, èkowa. Nè, bânnè. Ayo, buktikan nanti. 1-2 tahun yang akan datang, kira-kira siapa yang akan muncul sebagai pemenang? Ternyata ghulâ selalu jadi pemenang. Buktèna, na' poto ketika tao acaca, mon ka ghulâ abina, ta' malarat sabhâsa, èngghi bhunten. Ka ummina, jhâ' rèng tellat ngajhâri, enjâ' iyâ, kadhâng sampè' omor 5 taon, 7 taon sabhâsa, tè. Paham? Anapa? Jangan pandang hanya na' poto polana bhâji' ghi' ta' bisa ngèdhing, tetapi hatinya, memorinya, amat sangat cekatan dan daya tangkapnya sangat besar dan tinggi. Boleh kopèngnga ta' ngèdhing, tapè daya rekam dâri atèna sangat hebat. Ngèdhing, yâ, Cong. Makana bân arèna bâca'in Qur'an, bâca'in sholawat, la ilaha illallah, kalimat tauhid, yâ. Jhâ' ma'-semma'èn ka kèjhung. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mara cebbhing dhuli tèdung. Mon ta' tèdung cebbhing è jhâmowanna, mara cebbhing sè raddhin dhuli tèdung, mon cebbhing tèdung embu'en è kellonanna. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ajhârin akhlak bân tatakrama ana'na, yâ. Sè nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wal Qur'an." Ajhârin Al-Qur'an, èlmo aghâma, lebbi Al-Qur'an, dhuli pangajhi, mon bisa buruk dhibi' abâtassa, bismillah, Fatihah, yâ, kulhu. Dâ' iyâ, Sul. Apa polè dhâbuna Lè' Hori ghellâ', bisa cinta dan sayang ka Qur'an, bân arè bisa maca Qur'an. Napa polè sampè' apal Qur'an? Dhâbu dhi Ghustè Kanjeng Nabi, tarètan, mon andi' na' poto cinta terhadap Qur'an, sayang terhadap Qur'an, bân arè tadâ' cècèr dhi Qur'an, bahkan bisa mampu mengamalkan Al-Qur'an, maka orèng towana akan diangkat harkat dan martabatnya. Bahkan di hari kiamat ghu'-lagghu', rèng seppona akan dinaikkan panggung kehormatan, akan diwisuda oleh Allah sebagai hamba tauladan atas kesuksesannya mendidik na' potona dhâddhi na' poto soleh solehah, ahli Al-Qur'an. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man qara'al Qur'an wa amila bima fih, ulbisa walidahu tajan min nur yaumal qiyamah." Sapa-sapa orèng sè cinta sayang Qur'an, selalu baca Qur'an, èsto ka Qur'an, bahkan mengamalkan ghâllu èssèna Al-Qur'an, maka orèng jârèya ghu'-lagghu' rèng towa duwâ'ân akan èdhândhânin bi' Allah, diberi mahkota bak seorang raja dan permaisuri, èdhândhânin, wah, dinaikkan ke panggung kehormatan. Dinobatkan oleh Allah sebagai hamba tauladan atas kesuksesan dan keberhasilannya, telah mampu mengantarkan na' potona menjadi ahlul Qur'an. Alhamdulillah. Ya Allah, makkè ta' osa apal Qur'an, kor paèsto ka Qur'an na' potona. Makana jangan terlambat mangajhi na' poto kaangghuy terros bersama Al-Qur'an. Alhamdulillah. Bahkan neng hadis laèn Kanjeng Nabi adhâbu, sèttong bâkto Kanjeng Nabi ètanya'aghi bi' orèng, "Ya Rasul, ma ajru man 'allama waladahul Qur'an?" Orèng atanya ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, sabârâmpa bânnya' bân rajâna ghânjhârânna rèng towa mon bisa morok Qur'an ka na' poto?" Nè ètanya'aghi. Kanjeng Nabi ghimang, tarètan. Polana sè ètanya'aghi urusan bab Al-Qur'an. Dâlem dhâbuna dhâbu dhi Kanjeng Nabi, "Al-Qur'an kalamullah, la ghayata lahu." Mon urusan Al-Qur'an engko' ta' tao sè ngoca'a bârâmpa bânnya'an, bârâmpa rajâna ghânjhârânna. Al-Qur'an kalamullah, tidak ada batasan terhadap Al-Qur'an, Kanjeng Nabi ta' mampu menyebutkan bârâmpa ghânjhârânna orèng towa morok Qur'an ka na' poto. Sarrèna sè atanya ta' powas, maka Kanjeng Nabi berjanji, "Entè' ghâllun, yâ, engko' ghi' atanya ka tang kanca." Sèra kancana Kanjeng Nabi? Jibril alaihissalam. Jibril sakejjhâ' rabu, Kanjeng Nabi atanya, "Jibril, ghulâ ta' tao sè ajâwâbbhâ, Jibril, ètanya'aghin bân orèng." "Napa partanya'anna, Muhammad?" "Ma ajru man 'allama waladahul Qur'an?" Sabârâmpa bânnya' bân rajâna ghânjhârânna orèng mon bisa morok Qur'an ka na' poto. Malaèkat Jibril padâ ghimang kèya, tè. War-kalowar adhâbu dhi Malaèkat Jibril, beliau adhâbu, "Al-Qur'an kalamullah la ghayata lahu." Qur'an, Muhammad, dhâbuna Allah, ta' mampu ghulâ sè tes-matesna bârâmpa-bârâmpana. Iyâ, mon sanèka ta' la padâ jâwâbbhâ sampèyan bi' ghulâ, Jibril. Oh, sanèka, Muhammad. Berarti masih belum jawaban, Muhammad. Belum. Ghi', mon sanèka, ghulâ ghi' atanya ka kanca ghulâ. Jibril pun masih bertanya kepada temannya. Siapa? Israfil. Entar Malaèkat Jibril ka Malaèkat Israfil. "Israfil, ghulâ nya-tanya ka sampèyan, pola sampèyan sè onèng." "Napa, Jibril?" "Ghulâ ètanya'aghi Muhammad, Muhammad ètanya'aghi orèng." "Napa partanya'anna?" "Ma ajru man 'allama waladahul Qur'an?" Sabârâmpa bânnya' bân rajâna ghânjhârânna mon rèng towa bisa morok Qur'an ka na' poto. Malaèkat Israfil pun menggelengkan kepala, ta' mampu menjawab. Jâwâbbhâ padâ, "Al-Qur'an kalamullah la ghayata lahu." Iyâ, mon sanèka ta' la padâ bâi, Israfil. Iyâ, mon padâ, dâ' remma carana? Tidak ada jalan lain kecuali acabis nyo'on jâwâbhân langsung dâri Allah. Malaèkat Jibril langsung acabis ka Ghustè Allah, dapat jawaban. Kabâlâ ka Muhammad, ghânjhârânna rèng towa mon bisa morok Qur'an ka na' potona, apa polè sampè' hatam Qur'an, ghân tao maca Fatihah, hebat. Alhamdulillah. Makana jhâ' mosdâl-mosdâli rèng towa. Dhi, rajâ-kajâ, a ba ta sa ja ha ho, bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' pagulu-guluan ka kèyaè malolo, kakè dâ' rajâ ghânjhârânna, Ma'. Bisa kalau ngajhâri bismillah, na' poto lè kakè bâgi ka ma' kaè. Paham? Apa? Bânnè pangghâmpang ghânjhârânna. Dâlem jâwâbhân sè dâri Ghustè Allah. Kabâlâ ka Muhammad. Ajru man 'allama waladahul Qur'an, faka'annama hajja asyrata alafi hajjatin. Orèng sè morok Al-Qur'an ka na' potona ghânjhârânna padâ bân orèng hajji 10.000 kalè hajjiyân. Kamma nemmowa orèng, jhur tengnga, jhur tèmor, jhur bârâ', hajji 10.000 kalè. Wadah. Mon terro andi'â ghânjhârân hajji 10.000, dina makè ta' èkorop sorban, kor bhuruk na' poton kalabân morok Al-Qur'an, maka akan tercatat di buku amal kita. Kita dapat pahala haji 10.000 kali haji sè ètarèma bi' Allah. Alhamdulillah. Wa ka'annama i'tamara asyrata alafi umratin. Padâ bân ghânjhârân orèng aomroh 10.000 kalè omrowan. Wa ka'annama ghaza asyrata alafi ghazwatin. Padâ bân ghânjhârân aperrang abhilâ aghâmana Allah 10.000 kalè perrangan. Wa ka'annama at'ama asyrata alafi muslimin ja'i'. Padâ bân ghânjhârânna aparèng dhâ'âr orèng Islam sè kalaparan. Wa ka'annama kasa, padâ bân angangghuyin orèng Islam sè abhângkang ta' andi' angghuy. Wa ka'annama a'taqa, padâ bân amardhika'aghin budak, asyrata alafi raqabatin min Bani Ismail, padâ bân amardhika'aghin 10.000 budak dâri potona Nabiyullah Ismail. Bahkan ta' cokop bân kanja, rèng towa mon morok Qur'an ka na' potona, Al-Qur'an akan menjadi teman yang baik neng è kobhurânna. Èkapolong, èkabhâreng bân Qur'an. Mon la Qur'an bhâreng è dâlem kobhurân, makè Mungkar Nakir nyorot nyandher ta' kèra bângal. Ngèdhing. Bâ'na padâ narè yo, Om. Engko' yonjhâng-yonjhâng kakè paling malèlèng. Lènga' kang berkat diurus bâgânna. Allahumma shalli ala Muhammad. Mirengngaghi, non. Nèka kehebatan Al-Qur'an. Ta' cokop ghâllu è kobhurân ditemani oleh Al-Qur'an, dicintai dan disayang oleh Qur'an. Bahkan Al-Qur'an yang akan menjadi pembela utama kaulâ bân sampèyan, bukan hanya è kobhurân. Ghu' lagghu' di hari kiamat, wa fil qiyamati syafi'a. Ghu' lagghu' di hari kiamat, Al-Qur'an yang akan tampil menjadi juru selamat kaulâ bân sampèyan. Mon la Qur'an, abbhu, laènna nyorotè. Paham iki? Ya Allah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma min syafi'in afdhala manzilatan yaumal qiyamah minal Qur'an." La nabiyyin wa la malakin wa la ghairih. Tidak ada juru syafaat yang lebih tinggi derajat dan lebih mulia ketimbang Al-Qur'an. Tidak nabi siapa pun, tidak malaikat siapa pun, tidak siapa pun. Al-Qur'an adalah yang tertinggi dan termulia. Mula Qur'an bersama kita, yang lain minggir. Ngèdhing, Sul. Mangkana, Cong, mon terro andi' ana' lebur senneng Qur'an, bâ'na bân binèna palebur maca Al-Qur'an. Arè. Jhâ' la-jhâlân, hei. Arè kesèt, ya. Laèn, di model laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. "Wa fil jannati rafiqa, wa minan nari sitra wa hijaba." Mon Qur'an kadung dicinta dan disayang, Qur'an pun akan membalas cinta dan sayang yang lebih. Bahkan Qur'an yang akan menjadi penghadang dan penghalang antara kaulâ bân sampèyan dengan neraka Allah. Orang yang disayang dan dicinta Al-Qur'an, yakin 100% tidak akan pernah merasakan yang namanya neraka. Ngèdhing, Sul. Bu. "Wa fil jannati rafiqa," bahkan di surga pun Al-Qur'an akan selalu menjadi teman yang baik kepada kita. Sampai kaulâ bân sampèyan betul-betul ditempatkan di tempat yang sangat mulia di sisi Allah, è sowarghâna Allah, baru kaulâ bân sampèyan akan dilepaskan oleh Al-Qur'an. Alhamdulillah. Ya Allah, èaterraghi ongghu dâ' kakennengngan molja, apolong bân orèng-orèng molja è sowarghâna Allah. Alhamdulillah. Cintailah dan sayangilah Al-Qur'an, termasuk tarètan neng acara haul malem samangkèn untuk almarhumah, pasèra? Lisa. Palèng bhâghus hadiah sè èkèrèmmaghina kaulâ bân sampèyan dâ' ka almarhumah Lisa, pamaosan Al-Qur'an. Sampèyan lè'-alè' mon terro ngèrèmma kabhungaan kasennengngan ka bângatowana, maca'aghi Qur'an. Sampèyan terro masenneng mabhunga'a ghuruna, kèyaèna sè morok abâtasa ka sampèyan karna ampon almarhum, ompamana maca'aghi Qur'an, palèng tidak Fatihah, jhâ' la sakalèyan, kulhu tello kalè terserah, ya mon bisa Yasin bân Tabarak, pas matorraghi ka Allah, "Ya Allah, ghânjhârânna Fatihah, Yasin, Tabarak, nyo'ona padâpa'aghi, ya Allah, dâ' ka almarhum ghuru dân kaulâ, kèyaè dân kaulâ sè nyama panèka." Tarèma'aghi kabhâghusânna, sapora'aghi sala dhusana. Al-Fatihah. Ghânèka rowa cengngèng dhâddhi orèng. Paham? Makana ghellâ' èmaca'aghi Fatihah, maca'aghi kulhu apa neng acara rèya untuk almarhumah Lisa. Alhamdulillah. Lah, sekaligus sholawat. Terros, sè nomer duwâ', malè bhunga rèng kobhur kabbhi, Lisa bân sè laèn. Ayo, sè odi' rè jhâ' rè-cerrè'. Andi' gheddhâng sakèjhâng, pas karotok-soltok kadhibi'. Pamèlo ra pabângatowana ahli kobhur. Andi' gheddhâng sakèjhâng, jhâ' lè ghângguwâ dhibi', saparo kèjhâng, saparo kèjhâng, rebbhâ'aghi, arebbhâi ahli kobhur. Alhamdulillah. Dâ' iyâ, ngèdhing, Sul. Anjir. Sè nomer tello', malè jân bhunga, jân jembhâr rèng kobhur. Almarhumah Lisa nyo'ona ka to-potona kabbhi, sènga', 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 mon bisa jhâ' bit-abit, sambi moy-tamoy, yâ, sanajjhân samènggu sakalèyan. Èntarè ka kobhurna, moy-namoy dâ' essa, karna Lisa la ta' bisa namoy ka sampèyan, sampèyan sè mangkat dârengghâ namoy. Dâ' iyâ. Kah, cermeddhâ. Rombongan. Padâ pa' mandhâ'emman, kowali salèkor. Mo' ajâna ta' èsabbhi sakalè. Pahollèya barokah. Molaè ngibâ bhârâkat, molaè nyongsang. Ziarah ka Raden Rahmat Sunan Ampel, ziarahna 10 mennit, akalènjhur, akalènjhur, ngala' sara' dâ'-endâ'. Sampè' ghân sajjhâm. Ella dhungngèngnga dhing lèlè molèna pas ngarbus tè' temmo ula ikan. Paham? Lebbi las-tellasan. Kan ko' sangghu kabhuru kèng nyèlasiyâ kamma-kamma bângatowana. Tako' ta' jhâpo' rombongan kèyaè. Ru-suru rombongan kalombhâng èko. Pola tapèkkom ngata cellep dâri saja. Ya Allah, cè' bâji'na sakalè. Arapa mè' ghi' molè, mè' ta' lebbek ka dissa sakalè. Sè terakhir, sè terakhir, nyo'ona dâ' ka keluarga besar sè ghi' bâdâ. Pakor-akor, pakon-rokon, jhâ' tokaran, jhâ' amosowan, jhâ' sokran. Bi-lebbi sataretanan sabâlâ'ân, mon ghi' terro masennengnga mabhunga ahli kobhur, alhamdulillah. Ro pèlèyan kalèbun lek kacong macocong ngala' sadhâ-endâ'. Ula emma' jhâ' bânnè kakè dhâddhiyâ kalèbun mè' ka ra-sara ta' kerkè' tabu'. Mangkana budhu jhâ' ra-sara rapa mala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ghulâ matora, tarètan, bhunga ta' bhunga rèng kobhur napa can sè odi'? Jembhâr ta' jembhâr rèng kobhur napa can sè odi'? Sossa ta' sossa rèng kobhur napa can sè odi'? Arapa? Karna rèng kobhur la ta' bisa madâ'remma. Bhunga ta' bhunga tergantung kalabân sampèyan. Mon pèlak sè odi' ka sè sèdhâ, maka bhunga jembhâr rèng ahli kobhur. Alhamdulillah. Iyâ, mon poton pajhât la ta' pèlak sakalè, ente' temmo kocok bungkan. Lanyar-ngalanyar, te' temmo ula ikan. Iyâ, bânnè karo sè odi' sè ta' mombât-bâtân, makè sè matè petteng calèmotan tè. Pettengan bân buri'na bâjân. Paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Duh, mon paghi' iyâ holèn nga' rèya. Terrossaghi, terrossaghi, jhâ' ambu ghân 1000 arè. Adu'aaghi bângatowa jhâ' ambu ghân 1000 arè. Bân bâktona, terros du'aaghi bângatowa ghulâ bân sampèyan. Mon pèlak ka bângatowana, insyaallah na' poton ghulâ bân sampèyan ghu-lagghu bhâkal pèlak ka ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah. Mè' can ca'-oca'an rowa pala, pala namen molong dâ' iyâ. Molo ta' namen èntara molong, èntara ceramak mowana jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sè terakhir. Ta' osa nya'-bânnya', ghellâ' la cè' bânnya' andi' la èhori. Sè terakhir, sè terakhir, tarètan. Sènga' ngastètè, tè-ngatè ka budinggi. Ghulâ nyo'ona pesan terakhir. Ayo kita kembali dâ' ka dhimèn Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tetaplah berpegang teguh dengan agama Allah. Ayo Islam jhâ' karo kon-akon, Islam jhâ' karo kadhungngèng, tapi Islam kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tunjukkan bahwa kita seorang muslim yang baik. Tegakkan ibadah sholat, laksanakan ibadah puasa. Sekaligus, ayo kita jaga persaudaraan dan kebersamaan di antara kita. Alhamdulillah, orèng Islam apes ra-sara ghâllu gara-gara panèka, tarètan. Ta' kasambu', sajân akhir zaman, kabâdâ'ân sajân rosak, dingabâsa ka'èntan tarètan umat Islam semakin jauh dari agamana. Mon lambâ' ghulâ ghi' kana' è ma-roman orèng ghi' aghâruwâng Qur'an. Satèya dimma jhâ' tadâ' Qur'anna wâng-ghâruwâng dissa. Mon TV, sinetron, iyâ. Ya Allah, la bulâ seppè. Karè na'-kana' bu'-lembu' è ghâr-langghâr wa sè ghi' ramè bân Qur'an. È masjid satèya karè kasèt sè ramè. Mon orèng tadâ'. Bâsaghi dâggi' sobbhu. Mon ta' awang-karawang sapèkerra. Tao orèngnga. Nyèddhep. Lu, jhâ' Jum'atan dâ' ka samangkèn la molè rang-rang maca Qur'an è masjid. Mon ghulâ ghi' kana' setiap orèng maso' ka masjid, marè sholat tahiyatal masjid, pas ngala' Qur'an. Satèya mè' maca Qur'an, jhâ' rèng dâtengnga ding ladan merdua rowa rabbhi. Huh. Rèng juru tengnga. Ontong tè bânnè ghulâ sè malaèkat maot, jhâ' nèmpal obâ rèng kal-cekal kabbhi rè. Ya Allah, kembalilah ke jalan yang memang sudah menjadi dicontohkan bân Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sè nomor dua, can sè ghi' buru, ayo tetap jalin dan kokohkan serta kuatkan persaudaraan di antara kita, pakompak, pasampak, sataretanan. Jangan sampai kita tergoda oleh rayuan-rayuan setan dan orang-orang lain di luar sana. Alhamdulillah. Kadhiyâ malem napa ribân, malem Sabtu. Sapa sè ajhulân jhughân Mekkasen? Uh, cè' budhuna. Alhamdulillah, mon è juru tengnga tadâ'. Ah, rèjhâ ro'-noro' kan dhin orèng. Taon baru ghulâ bân sampèyan tangghâl 1 bulân Muharram. Mon sè riyâ rè kan dhin orèng laèn, wah. Bahkan ghulâ ngoca', silakan makè bâdâ sè ta' setuju, ya torè. Siapapun yang memperingati tahun baru Masehi dengan cara apapun, mau hataman Quran, pengajian, atau salawatan, mon ghi' bâdâ niatan memperingati tahun baru Masehi, haram hokomma. Kènè' yakin bhâ bhender jârèya. Paham iki? Setuju ta' setuju napa ca'na sampèyan? Kabâtèr, kabâtèr. Mon nyongngo' è dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man tasyabbaha minhum, man tasyabbaha fahuwa minhum. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sapa-sapa orèng nyaropanè dâ' kalakowanna orèng laèn, berarti dia padâ bân mereka. Upah èokomè kafir, ghulâ bân sampèyan murtad. Naudzubillah min dzalik. Ngastètè, ngastètè, makana nyo'ona para seppo. Jhâ' sen-bhusen memberikan nasihat bân tor-totor ka poto-poto sè ghi' belum paham terhadap tèngka bân laèn-laèn. Kadhâng oleh HP, selamat memperingati hari anu, anu, anu. Jhâ' omatowa. Ngajhi ghâllu paghenna, jhâ' mat-salamat. Jhâ' pangghâmpang samangkèn panèka. Ghulâ mator ma'lè sampèyan ngartè, ngartè lè ngastètè, tarètan. Mereka, mereka, lakum dinukum waliyadin. Mereka, mereka, ghulâ bân sampèyan, ayo pasekken neng aghâmana. Alhamdulillah. Tunjukkan bahwa kita seorang muslim yang baik. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Jhâ' gung-canggung asarongan ka mana pun. Inilah ciri khas kita seorang muslim. Jhâ' sampè' pangghâmpang mokka' songko'. Jhâ' dus-todus, jhâ' lo-malo. Asongko'an, asarongan, apacca'an, apa molè neng è Bujur, makè ka kottha, ta' masalah. Ya, iyâ. Huh. È Bujur Tengnga wâ' entar ka kottha. Sabâ' songko'an, sabâ' sarongnga, tako' ta' jadi orang kota. Wuh, amma, jhâ' mowana ta' obâ. Pajhâlânna bhâi laèn, pajhâlân neng kottha bân neng dhisa, tèh. Bâuna iyâ laèn kèya. Ya iyâ. Ya Allah, ghulâ serrèng abhuktèyaghi molaè ghi' mondhuk. Ghulâ molaè dâri mondhuk, dâri Jhâbâ, pagghun asarongan, apacca'an. Wuh, jadi perhatian. Nèka neng terminal Bungurasih, kabbhi rèng ngabâs. Ding yâ, bâs bi' ghulâ, ghulâ ta' nondu'. Berarti kala ka rèng asarongan. Ghulâ toman entar ka WTC, World Trade Center Sorbhâjâ. Ya Allah, sarongan. Nèka sakennèng rèng ngabâs lebbâr kabbhi. Ka HP bârâ' tèmor. Ghulâ koro kana sarongan. Ghulâ ta' nyèngkèr sabâr-sabâr. Omo jhâu kabbhi lebbâr. Ta' bângal ma'-nyemma' lèbâtan sattèyan. Tako' èlompet ngara ghellem sarong. Wibawa, wibawa. Kalau kita mau disiplin dengan agama kita, dengan pakaian terbaik kita, tunjukkan bahwa kita seorang muslim yang baik. Kita akan disegani, kita akan diperhitungkan oleh kawan maupun lawan. Rèng Islam ghâmpang ènyèk-ènyèk karena kita nèka nyal-kènyol, tarètan. Nyal-kènyol. Dah, dah, kok tako' sè dus-todus. Merah-merah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Kita dalam posisi yang benar. Mè' sengkana ka rèng sè ta' bhender. Paham iki, no? Èngghi, kita doakan bersama. Moga-moga umat Islam Indonesia terutama dan umat Islam di mana pun berada, mereka kembali dengan disiplin terhadap agamanya dan mereka kembali untuk selalu kompak dan sampak satarètanan, mengokohkan dan menguatkan barisan bersama untuk membela agama Allah, membela agama Rasulullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iko jhâ' nyal-kènyol, tèh. Huh. Ya, kadhâng-kadhâng dhuk-padhuk nèka sè ta' adhu. Mon bâdâ mènya'an, mangkat. Mon bâdâ bherrâssa, mangkat. È, coma bherrâs bân mènya', pas nok-ngalonok. Makè patè'na korè pakanè. Ajiyâ. Ya Allah. Sènga' ngastètè, ngastètè. Ghulâ ta' bisa bicara banyak nèng panggung panèka. Yang penting, terutama kepada tokoh-tokoh masyarakat, ayo kita sebagai kepanjangan tangan dari Gusti Kanjeng Nabi, kita lindungi umat, kita selamatkan umat, minimal dengan doa-doa kita, dengan munajat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Sapanèka tarètan sè bisa èatorraghi. Mandhâr moghâ sè odi' bân sè sèdhâ sè malem mangkèn èsalameddhi. Ongghu-ongghu padhâ'â dhâddhi kabulâna Allah sè salalu dâlem rahmat bân ridha Allah. آمين يا رب العالمين. Sè ka'ènto. Doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي. السلام عليك أيها النبي. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا الله، بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة الفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، يا أرحم الراحمين. يا الله، بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السابقين للنهج القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته وطاعته، وأمتنا على حبه وجماعته. يا الله، أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم بحرمة هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفا، كن لنا معينا مسعفا، وبوئنا من الجنة غرفا، وارزقنا به عندك قبولا وعزا وشرفا. يا الله، بحرمة هذا النبي المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، كفر عنا الذنوب والأوزار. يا الله، يا الله، يا الله، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا يا الله ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولمشايخنا ومعلمينا ولأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومن انتسب إلينا وأهل بيوتنا وأولادنا وذرياتنا ومن أحسن وحب إلينا ومن أوصانا بالفاتحة والدعاء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، رحمة الله تعالى عليهم أجمعين، ونخص خصوصا منهم إلى حضرة المرحوم Lisa بنت Pak Selak. اللهم اغفر لها ذنوبها، اللهم اغفر لها ذنوبها وكفر عنها سيئاتها وارفع لها درجاتها وتقبل حسناتها وتجاوز عن سيئاتها، واجعل اللهم قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اجعلنا وإياها من خيار أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا وإياها من أهل الجنة. ونسألك يا الله يا رحمن يا رحيم بحقك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، وبحق نبيك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبحق القرآن العظيم والسبع المثاني أن تجعل البنت التي تسمى بنوفي نوفيتا بنت سمسول وزوجة خليفة بنتا صالحة كاملة ظاهرا وباطنا. اللهم اجعلها مرضيا موفقة مرزوقة رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في الدين والدنيا والآخرة، واجعلها من المؤمنات المسلمات الصالحات الذاكرات، وارزقها علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما ويقينا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا أرحم الراحمين، يا أحكم الحاكمين، يا أكرم الأكرمين. أنزل علينا البركات والرحمات، وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك وأبواب الخيرات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين أجمعين. الحمد لله رب العالمين.